ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་གྲུབ་ཨིན། ཏེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད། དེ་རིང་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཨོག་ཊོ་བར་ 6 ཏ་རིག་ 2025 ཞག་ལེ། དེ་ནེ་ཨོག་ཊོ་བར་ 6 ཏ་རིག་ 2025 ཞག་དེ་ཀ་དེ་ནེ་ག་རི་ད་ལིང་ཤེད་ནེ་ག་རི་ཉིས་པ་ལེབས་ཨིན། དེ་ཉིས་པ་གསུམ་པ་བདུན་པ་ཚུགས་པ་ང་ཁ་བཏགས་སྐར་ཨིན་སམ་སེ་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། ག་རི་བདུན་པ་ཚུགས་པ་ང་ཁ་བཏགས་མཇལ་དར་སྐར་ཨིན་ཡ་སུ་ལེབས་ནང་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནེ་དེ་ས་དེ་ཀ་ནེ་ལིང་ཤེད་ནེ་ཨི་ཁང་པ་ང་ཅི་གྲུབ་ཨིན་ན་ཚེ་རིང་པ་ནོག། དེ་ཁོང་ཨེ་དེ་ཁང་པ་ནེ་སྐུ་པ་ཁྱེར་ནོག་ལིང་ཤེད་ལ་ཕུ་པ། དེ་ནེ་ཁོང་ཨེ་ག་རི་ཁྱོངས་སེ་དེ་ཀ་ལེབས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ལྟོས་སོང་པ་སང་ན་དེ་མཇལ་དར་ཅིག་ང་ད་ཌེ་བེར་པོ་མ་ཐོབ་པོ་དག་ས་ཌེ་བེར་པོ་མཇལ་དར་ཅིག་སྐར་ཨིན་སམ་པ་ད་ཌེ་བེར་ནེ་ཐོབ་ནོག་གང་བོ་ཤེས་སོང་སེ་ཡ་ལེ། མ་སུ་ཨང་བ་སོང་སེ་དེ་བ་སོང་སེ་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ག་རི་དག་ས་ཉིས་པ་ད་ག་རི་བདུན་པ་ཚུགས་པ་ང་མཇལ་དར་སྐར་ཆ་སེ་ཨ་ཟུག་གོ་མིན་ཡ་ལེ། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་སུའི་ག་རི་ཕ་སི་ཀེན་པ་གོ་མ་གོ་མ་ག་ག་བདུན་པ་ཚུགས་པ་ང་མཇལ་དར་སྐར་ཆ་སེ་རེ་བ་ཨིན། དེ་ད་ལོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་པོ་སོང་ང་ཅ་གྲུབ་ཨིན་ལ་ཐད་པོ་དགའ་མོ་ཞག་ཨིན་ནོག་ཨིན་ནང་དག་ས་ལམ་ལེབས་པ་སང་ན་དུང་ཀི་ལེར་གྲུབ་སེ་ནོག་ཟེར། ཀི་ལེར་མ་གྲུབ་པ་ནོག་ཡ་ལེ། དུང་ད་ཁ་ཅིག་ཡ་ནང་མོ་ཡ་རི་སི་ཟན་པི་ལ་ལ་ལ་གྲུབ་ཨིན་སམ་སེ་རེ་བ་ཨིན། དོ་ཚུགས་པ་དུང་བྲག་བག་ཅག་ཆེན་མང་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ལམ་ཅོ་ཅེས་ལ་མར་ཁ་ལ་བ་དོ་མང་པོ་ཀྱག། དེ་ནེ་ཨེག་དམ་ཅེ་ལམ་གྲུབ་ཤ་ཅེས་སམ་པ་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་བོ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཉན་ཐུང་བོ་གཟིགས་གུ་ལ་པི་ལིས་གཟིགས་ས་ཛད་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད། དག་ས་ཀེ་མཇལ་དར་ཅིག་དེ་ནེ་ག་རི་ལ་མཇལ་དར་ཅིག་སྐར་གོ་སྐར་ཨིན་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ད་དུང་ག་རི་ཉིས་པ་གསུམ་པ་ན་སམ་པ་དེ་ཀ་ན་ཐོ་རེ་ཡང་ཉན་ཐུང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་གུ་ལ་ཕུལ་ལེ། དེ་ཚུགས་པ་དེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ཛད་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཡ་བཀྲ་ཤིས་ཤིས་གྱུར་ལགས་ཤིག། དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་འདི་སྐྱིད་པའི་ཉི་མ། དེ་འདི་ག་རི་ན་དེ་ནེ་ང་ཞང་འགྲུལ་ལེ་ང་རང་འགྲུལ་ལེ་ལེབས་ཨིན། འདི་ག་འགྲུལ་ཆ་དེ་སྐབས་ཐོབ་ཅིག་སྐལ་བ་ཐོབ་ཅིག་ག་རི་དེ་ནེ་འདི་ག་ད་དང་པོ་རང་ད་ལོ་ལེབས་སེ་ནོག་ག་རི་སོ་མ་སོ་མ་རེ་ཨིན་ཡ་ལེ། དེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་ཤིས་གྱུར་ལགས་ཤིག། དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་འདི་སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་ཟེར་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཇུ། དེ་ནེ་ག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་པོ་ཞུས་ཏེ་དུང་ད་ག་ག་རི་ཅིག་ཅིག་ཡོད་དོ་ལ་མཇལ་དར་སྐར་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ཛད། ད་རང་ཨ་ཀ་ག་རི་ཅིག་ཡོད་ཡ་ལེ། དེ་ལ་མཇལ་དར་སྐར་པ་མ་ན་ཁག་ཅན་ཡོད། དེ་ནེ་དེ་བོ་སོང་པ་བ་ཀེ་ཅོག་ད་ཏི་པར་མ་ཆེན་མོ་ཏེམ་པར་ལེབས་དུག་ཡ་ལེ། འོ་ད་དོ་ལང་ཁ་བཏགས་སྐར་པ་ཆེན་དེ་མཇལ་དར་དག་ས་མཇལ་དར་སྐར་ཆ་ཅོ་ཨིན། འོ་ལེ་དེ་ནེ་ཀེ་ག་རི་མ་འདུག་ཚང་མ་ག་ལ་ཕིན་སོང་སུ་བ་དེ་ཁོ་ཏེ་མ་སོང་ད། ཡ་ལེ་ཡ། ཡང་ཡི་ཟེར་ཏེ་ཀ་རག་ཀ་རག་ཟེར་དུ་རུ་སྐད་པོ་གྲང་མོ་སོང་པ་སང་མོ་སམ་གྲང་མོ་སོང་པ་སང་ན་ཡུ་སྐད་ཅིག་བི་ཡ་ནོག་ཡ་ལེ། གྲང་མེ་ཡུ་ལ་ཡུ་སྐད་ཅིག་མི་ནི་ཅི་ཡང་འདམ་ཡན་འདམ་ཉན་ནི་སྐད་ཅིག་ནི་མི་བིན་ཡ་ལེ། འོ་དེ་ཕི་ཡ་ག་རི་ཙ་པིག་ཤི་གྲང་མོ་སོང་པ་སང་ན་འུ་ཟུག་འུ་ཟུག་ཆ་ནོག་སྐད་པོ་ཕུར་ཕུར་ཟེར་ཁན་ནི་ཡོང་དུག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ཛད། སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད། དེ་ནེ་ཀེ་ཡང་མཇལ་དར་ཅིག་སྐར་ཆ་ཅོ་ཨིན། དེ་ནེ་མཇལ་དར་སྐར་ཆ་བུ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ག་རི་སྐར་ཆ་ཅོ་ཨིན་ནོག། ད་ས་ག་རི་ར་སྐར་ཆ་ཅོ་ཨིན་སོང་པ་སང་མཇལ་དར་ཅིག་ག་རི། ད་ཉན་ཅོག་པོ་ཉིས་ཀ་ལ་སྐད་ད་སྐར་ནི་ད་ས་མོ་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་དེ་ནེ་ད་ད་ས་མི་ཆ་ཅོ། ཡ། ཡ། ལེ་ག། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནེ་ང་ཞི་ཡིན་ན། ཡུལ་ལི་སེ་ས་མན་ནི་ཁྱོངས་སེ་ཅ་ལག་ལ་ཡ་ཇུ་ང་ཞི་ཨོ་དེ་ཀེ་སྔན་མ་ན་ས་མན་གཞུང་སར་ཀར་ས་མན་ཅ་ལག་ས་ལེ་ཀྱོག་ཀུར་སི་ཀྱོག་ཀྲི་བུལ་ཀྱོག་སོ་ཕ་དེ་རུ་ཅ་ལག་མང་པོ་རོགས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་སེ་ཕི་དེ་གཞུང་སར་ཀར་ཅ་ལག་མ་ན་མང་པོ་ཡོད་ཀྱོག་དེ་དེ་སོང་པ་ས་ན་མང་ཆེ་རིགས་ཚོ་ཞིག་འདྲེན་ཡོད་དོ། ཡིན་ན་སུ་ཁུར་ཅ་ལག་ཚང་མ་འདྲེན་མ་ཐུབ་པ་ལུས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་ད་ང་ཅག་ག་རི་དེ་ས་བ་ཇུ་ཇུ་མཇལ་དར་སྐར་དོ་ཁོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཙ་དེ་ཙ་པི་ཞིག་ཁོང་མ་ད་རིག་ཁྱོང་མེད་ན་ཡང་ག་རི་རྒྱུད་མེད་ན་དོ་ཁྱོང་པ་ལ་དཀགས་པོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཆུ་ག་ཆ་ནོག་ལམ་ཙ་པིག་ཅ་ལ་ཡ་ནོག་ཐུར་བུབ་ནོག་གྱེན་འཛེགས་ནོག་དེ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ག་རི་རྒྱུན་མ་ཅོས་སེ་དེ་འོ་ལ་ན་ཡིན་ནས་ཌེ་བེར་པོ་ཡ་ལེ་ཁོང་དེ་ནས་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཇུས་དེ་ལེ། དེ་ཁོང་ཡི་དག་ས་དེ་གའི་མདང་སླེབས་སེ་མདང་དེ་འོ་ཇུས་ང་ཚ་ན་ཁོང་ནང་པོ་ནང་གཉིད་འདང་མ་བཅུག་པ་ག་རི་ན་གཉིད་གཏོང་ཟེར་པི་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ག་རི་བར་བར་ཚ་ན་སྟྲད་མ་ཅོ་ན་དེ་གྲང་མེ་ཡུལ་ལ་ག་རི་སྟྲད་མ་ཆ་ལུས་ན་དེ་ནས་ཨུ་དོ་སྐ་ལ་འདུག་བསམ་སེ་ཁོང་ཡང་ན་ང་འཛིན་མ་བཅུག་པིན། ཅི་བ་ཟེར་ན་ག་རི་སྟྲད་ཅོ་གོ་ཟ་ལེ། དེ་སོང་པ་ཡང་དག་ས་ལོག་སེ་ཤ་ཆ་ལ་དེར་ཆུ་ན་ཡིན་ནོག། དག་ས་མི་ས་ས་མན་པོ་ཡོང་ཆེ་ནོག། མི་ཚང་མ་ཡོང་ཆེ་ཅི་རིལ་ཉན་པོ་ཡོང་ཆེ་ནོག། ཉན་པོ་ཉན་པོ་དེ་ནས་ང་ཅི་ལེ་ཨ་ཞུ་ཁ་ནི་ཙམ་ཞིག་མི་མང་ཡོད། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་རོགས་སི་ག་དེ་ས་མན་ཛ་ཀ་ལ་ཡ་ཏོ་ཆོ་ཀ་ཨོ་དེ་ནས་ཀ་ཅེ་ལ་པི་ཀིན་དེ་ཆེ་ནང་དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་མ་ན་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཆེ་ལེ་ཨ་ཞུ་ཁ་ཚང་མ་ངེས་སུ་ད་པ་ དེ་ཆེ་ཉེ་ཞ་ད་དེ་ནས་ད་ས་མན་དེ་རིགས་ལེབ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ཡོད་དོ་རོགས་ཤིག་མེད་ན་ནི་ཀ་ཅ་ལང་ཏེ་ཅིག་ད་ཅི་ཡང་བ་དང་བ་ང་ཚང་མི་ཀ་ང་ཚང་མི་ཅོ་ཟེར་ཏོ་ཏོ་ནི་ཚང་མ་རྒྱལ་ཟེར་ད་ཁོ་ག་ཅི་ལྷེབ་བེ་མེད་དོ། ཚང་མ་ལོག་སེ་ཀ་ཏང་སྤ་ཚང་ད་ས་ལ་ཟེར་ཅི་གི་ལེ་ཚང་བ་ཡ་ཡིན་ནང་ད་ང་ཅི་ཟེར་ས་ད་ང་ཅ་ཡོང་པི་ཟ་མ་ན་ཁ་ཟིང་ཟིང་ལ་ དོ་གུ་དོ་ར་ས་ཁ་ཟིང་ཟིང་ཅིག་ང་ཚང་ད་ཅ་བ་ལ་འདུག་མ་ན་སྒྲུབ་ཆེ་ལ་མེད་ན་ཧེ་བསམ་ཆེ་ཅིག་འདུག། བྱ་བ་ལམ་འགྲུབ་འགྲུབ། མ་བདེ་མོ་སོང་། ལོ་ལེགས་པོ་སོང་། ད་ལོའི་ལམ་པོ་ལེབ་ད་ལོ་ས་མན་ནང་དེ་གའི་ལེབ་ཆ་སོང་ཡ་ལེ་རུང་། ཡིས་པ་ལང་ས་མན་ནང་ལེབ་ཀྱི་རེ་བ་ཡིན་ང་རང་བསམ་ཚུལ་ཅི་ཡིན་ད་དོ་ཅི་པོ་ད་ལེབ་ཡོད་མི་རེད། དེ་ནས་ངས་ལས་ཞུ་ཁན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡོད་བསམ་པས་རོགས་སི་ཀ་ས་མན་ནང་ཀ་ཅ་ནང་དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་ལས་ཚོགས་ཕེའུ་སྐྱོང་འགྲོ་དེ་ནས་ས་པང་ཟུར་བ་འགྲོ་ཡ་ལེ་དེ་ནས་ཚོགས་ལ་ལས་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ས་ཡིན་ལེ་ཚང་མ་མེམ་བར་ག་ཟུག་ཡིན་ནང་དེ་ཚང་མ་ཀ་ད་ཀར་རྒྱབ་ཆོས་རྒྱབ་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ན་དེ་ང་སྐུལ་མེད་ཀྱི་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཚང་རོགས་སུ་ དེ་ཚེ་པོ་ལ་ངེས་དེ་པར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་སོ་ལེ་ཆེ་སོ་ལེ་ཚོར་བ་བཟང་ཡ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་ལེ་ད་ས་མན་པོག་ཚ་ལ་དར་བཅོས་ནི་ནོག་ཇུ་ལེ།